بھلو وخت آن پد اگر تاریخ ہُرس، 70، 74 سال آن پد اینو سریاب ترقی نا طرف مونی ہننگ ٹی۔ اوٹی اینو نن داڑے موسیٰ کالونی لنک سلوک اُن کہ دا ریڈیو پاکستان دادے پاننگک۔ دا نا مخلوق ءِ، سریاب نا مخلوق ءِ انٹرنل اسہ ہندنو کسر اسے کہ اگر داکا نی ایئرپورٹ ءِ کاس، داکا بروری ءِ کاس، داکا سردار کاریز، سردار آباد بالکل بالمقابل داکا اگر نی کیمرہ نا مون ءِ ہننگ ایتس تو پورا داکا خننگک۔ اور قمبرانی اور سریاب روڈ نا مخلوق اسٹ تون کنیکٹ مسر۔ داسہ علاقہ اس پاسماندہ و تموک ئس، پورا میدان علاقہ اس، مونے بھاز بھلو اسہ برساتی و نالہ اسہ ڈور اس ئس۔ اینو نا دا علاقہ نا سائیڈ آک دا زمین یقین کیس ہندن جوڑ مسر، خیسن جوڑ مسر۔ اور دا علاقہ نا مخلوق دا کاریم تان یقین کیس بے حد خوش ءِ۔ اینو سریاب، مین سریاب روڈ تقریباً 8 ارب نا لاگت ءِ جوڑ مننگ ٹی۔ لنک موسیٰ کالونی ءِ نن دا سلوک اُن، 1.5 ارب نا لاگت اٹ جوڑ مننگ ءِ۔ دانا اسہ رو تقریباً 34 فٹ ءِ، ایلو رو تم 34 فٹ ءِ۔ ساتھ دانا سروس روڈ اس تسنن، 18 فٹ نا تقریباً اونا سروس روڈ ءِ۔ اور یقین کیس، ای سمجھیوہ کہ دا علاقہ کہ اسہ خوش قسمتی سے کہ اسہ بھاز بھلو روڈ اس بلوچستان عوام پارٹی نا حکومت اٹ اور خاص کر وزیر اعلیٰ بلوچستان نا اسپیشل مہربانیک مسر، او سریاب ءِ پیریٹی تس، اینو سریاب نا تہٹی بے تحاشا ترقیاتی و عمل شروع ءِ۔ انشاءاللہ دا ترقیاتی عمل مون ہم ہنسا ہننگ ٹی۔ اسپورٹس کمپلیکس نن سریاب نا تہٹی ایسنن، 25، 25 کروڑ نا لاگت اٹ۔ موسیٰ کالونی نا خڑک ءِ داڑے نما مون اٹی دا میدان نا زی ءِ 35 کروڑ نا لاگت اٹ اسہ اسپورٹس کمپلیکس جوڑ مننگ ٹی۔ دا بلڈنگ آتے اگر شاید نم زارس ہنداتے ہم کوریج کبو۔ داڑے ہاکی نا جتا اسپورٹس گراؤنڈ اس کننگ ان، فٹ بال نا جتا کننگ ان، کرکٹ نا جتا مننگ ٹی، اور اسپورٹس نا حوالہ ٹی پین بھاز زبردست کمپلیکس داڑے جوڑ کننگ ان۔ دائے تقریباً 64 ایکڑ ءِ دا میدانی۔ چیک کر تینٹ اورا معیار چیک کن۔ داڑے ٹائم اسفالٹ پلانٹ آن دا لوک آتا تیرہ بریرہ، تقریباً 160 ٹیمپریچر تا داسہ مسوکہ داڑے۔ نیورا ستینٹ او باقاعدہ ڈیجیٹل او تینا میٹر تینا اڈخل پوران تنے۔ اور دا گرم دا شاہنگیرہ دا تہ زی ارا دا رولر دا ہیوی مشینری کہ چلینگ اوٹو اور غیر معیاری او کاریم تو ہچو کمپرومائز اف اور کاریم 100% گلی تا تیٹی مسنو، چاہے اسٹریٹ تیٹی ہندا کمپنی کننگ اوتا سریام تیٹی اولیکو وار ننگ پیور مشین ایسن مسن۔ مخلوق پیور مشین پو متوکہ، مخلوق اسفالٹ پلانٹ آن دا مال پو متوکہ، دا ہنداڑے گرم کرہ تا رول تینٹ مکسچر نا زی ءِ شاغارہ تا، پنچ دے آن پد دا روڈ واپس ہناکہ پناکہ۔ اینو دا ہیوی مشینری نما مون ءِ دا کاریم منسہ ہننگ او، دا ہندنو کاریم اسے کہ دنکہ موٹر وے تا زی ءِ کاریم مننگ اٹ، بھلا بھلا روڈ تا زی ءِ۔ دا سیم ہندا کاریم ءِ، داسہ دا تقریباً اسہ کوٹ اس تسنو۔ دا نم دادے ہربو تقریباً 3، 4، 5 انچ دا، دانا زی ءِ مسہ تقریباً کوٹ پین ایتک۔ دا رف کننگ ءِ تے۔ اوکا پد نم انشاءاللہ واننگ داڑے برینہ، دا وزٹ تے کینہ انشاءاللہ۔ نن خوانہ کہ ننا سریاب نا مخلوق، مثال کہ نی ہنک ایئرپورٹ روڈ ءِ، ملٹی نیشنل کمپنیک اوڑے بسنو، ٹویوٹا کمپنی، ہونڈا کمپنی، سوزوکی کمپنی، سریاب اسہ کمپنی تیار اف بننگ ءِ۔ نن تینا مخلوق ءِ شعور ایتن، ننا مخلوق نا تہٹی شعور ارے، ننا مخلوق نا تہٹی یقین کیس ہندن مخ ٹیلنٹ بندغ ارے، نی سوچنگ کپیسہ، یوٹیلائز کتون ننا مخلوق ءِ۔ اینو ننا مخلوق شعور نا طرف ہننگ ٹی۔ دا روڈ تا مننگ نا علاقہ ترقی کیک، نا علاقہ مونی کائک، بروک دے تے داڑے بھلو بھلو کمپنیک برور، دنکہ ٹوٹا کمپنی اینو ہموڑے کہ داڑے بریک، ہونڈا کمپنی، سوزوکی کمپنی، پین کمپنیک انشاءاللہ بروک آ دیک سریاب نا بروک آ دیک انشاءاللہ ای سمجھیوہ کہ خوشحال اور مستقبل سریاب نا بھاز کنے نظر بننگ ٹی اور خوشحال و مستقبل اس تے انشاءاللہ ترقیاتی عمل ہرا شروع ای دا بھاز مونی انشاءاللہ کائک۔